Karibu mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu mwami. Otyo omuwulisi wa Western Nyota TV, mmeta bananga Reverend Nelson Ofunja, nindi omwayi Saints Covenant Church Huruma. Ninyasa okhukaribisha nende okhubola mbwe karibu. Ndabechanga khu Western Nyota buli Lwokhutanu, ochaka saa 1 mpaka saa 1 na nusu chechuli. Nikhukaribisha mbwe ungana nange ili khunyola okhuwulira embosi ya Nyasaye yaba nalomaloma nafwe. Nyasaye akhwongere emikisa, anyole okhuberesia ikhabi. Ekanisa liefwe Saints Covenant, khuli nende headquarter la Busia County, hasi wa Askofu Christopher Ofunja, ne onyala wanyola khunamba ye simu 0722 365 269, ninonderamo 0722 365 269. Karibu mwami. Amen. Karibu, muhurisi wefwe, ano khu Western Nyota TV. Karibu okhuwulire embosi, ama ekhuwa lia Nyasaye. Meta kange bananga omwayi Nelson Ofunja, nindi nja ekanisa ya Saints Covenant, Huruma, Nairobi. Khuli nende ekanisa liefwe headquarter eri Ebusia. Ninyasa okhukaribisha saa sia bulano, khuwulire embosi ya Nyasaye, ekhuwa lia Nyasaye atupangire mbwe ese nawe khunyole okhweka alala. Nyolomaloma khukhuwa ama embosi mbwe, ni wina olindire obulamu bwao? Ni wina olindire obulamu bwao? Ni ili khunyole okhumanya kalaki Nyasaye yenya khuweke muludalo luno. Lekha asome khukhuwa lia Nyasaye, chosoma sa musitabu esia Ebikhole bia Batume 27, asome khuchaka lunyali lwa 20, chosomakho ninduma emisitari kindi, ili khunyole okhubona kalaki Nyasaye yenya khuweke oludalo luno. Endagano ibola musitabu esio sia Ebikhole 27, lunyali lwa 20, endagano ibola mbwe, "When neither sun," ama nisoloma, ibola mululuya, ibola mbwe, "Ngalu eliuba nende eng'ining'ini luchitabonekhana khulwenyanga enyingi, ne omuyaka nikubere omungi mumwalo kula ama munyanja ira." Endagano ibola mbwe, omusumba Nyasaye abola mbwe, "Khwecha nikhumala okhutupa esubira ama okhulindirisa khwefwe." Nabola mbwe, nibekhala enyanga enyingi bila okhuria, Paulo, omusumba wa Nyasaye, omutume wa Mwami, yasingira niyema emberi wa bandu bali mubwato bula, nabola mbwe, "Abandu, mwakhabulire amakhuwa kibaborere." Mbwe sikhwakhachire nende obwato buno okhubitira Kreta, ne sikhwakhanyola okhunyola osasikha nga lukhunyola obusasikhi bukhunyola. Lakini acha mulunyali lwa 22 nabola mbu, "Lakini atari katio, basaba mbwe mweberese omwoyo, mbu khulwokhuba asikhunabao okhufwa, mundu yosi yosi ananyola okhufwa, atari obwato nio bunanyola okhusasikha." Nabola mbwe, "Engoloba bulano esiro sibere sino, amalaika ka Mwami Nyasaye ula ori Nyasaye wange, ula ukhorerange ekasi, yemere, abere nange, nalomaloma, nambola mbwe, 'Paulo, tekeresa, oludalo lwa lero kali mbwe paka onacha okhwema emberi wa Kesaria khulwo okhunyola okhalakibwa omusango. Mbwe nilingala Nyasaye wao khulwembabasi akhuberese obulamu bwa bandu bano bosi boli alala ninabo mubwato.'" Ne khulwesio Paulo nabola mulunyali lwa 25, nabola mbwe, "Khulwesio abandu babola, mweberesie omwoyo, mute esubira liemwe mu Nyasaye, mbu khulwokhuba kanekhola sa ngalu mborere, nga lu malaika wa Nyasaye anjibalire, niyaemere olwande wange engoloba bulano." Nyakhusaba alala nawe ili khunyole okhwekamo. Nyasaye, otio muno, otio muno Baba, khulisia mulala oruburire embosi yao, otio muno Mwami, khulwe esikha sia bulano, khandi watuberese bilayi, esikha silayi mbo khunyole okhwekakho khukhuwa liao, mbwe niwina otwemere noturindirise. Baba, nyosaba khulwa busia mulala ulotekerese mbosi ino, mbwe Nyasaye inyole ofunulwa khuniye, Omwami undekhonyere kama omusumba wao, obe mberese obubakho, ili mbosi ino yorere uloba notekeresa, nenyole okhunyuba ekhabi mumaisha kaye. Khusaba kano kosi nikhusubira obitamu ta Yesu Kristo Omwami wefwe. Amen. Lwesio khandi karibu, ili khunyole khubura, nimbere mbombe khwinya khweka khukhuwa mbwe niwina orindire obulamu bwao, ama niwina owemere embeka yao. Ne khwasoma musitabo sino sio tula, ama sia Ebikhole ebya Batume 27, ochakire olunyali lwa 20, ndasoma mpaka khwola lunyali lwa 25. Mu makhuwa kano, nyinya khulingalakho, ino yali isafari imusumba wa Nyasaye Paulo. Omanyire Paulo yali musumba wa Nyasaye, omutume wamanyikhana mukhuwa lia Nyasaye mundagano muno, yali mundu wema nde mbosi ya Nyasaye, niyasandie ekanisa enyuma ao, lakini Nyasaye namulobola, mana khandi namwemesa. Ne endagano eri rukhwekesanga khu esikha silala si Paulo yali nache mbwe yeme emberi womuyasi ili anyole okhalakirwe shina. Ne lubali nibali khusafari nibatula nibacha, endagano ibola mbwe bola nibali munyanja, mana efinda nibao ekhongo, nibaba nende obunyakhani obungi sana lubali nibali mubwato nibali khusafari ino. Nendagano ibola mbwe nibamala enyanga chibitirire, nibatabona eliuba, nibatabona eng'ining'ini, ne efinda ira eyali munyanja yali ekhongo sana. Mani bali nende okhutia, bali nende okhwesindukha, bali nende okhukosa echwoni ama esubira liawe. Nio lundagano ibola itio lielesa. Ibola mbwe nibacha enyanga nichibitirire, nibatayarire ata ebiakhulia, ngotwa mbwe sibalia ebiakhulia khuloba sibali nende ebiakhulia, ama ni ehali embera ibali nibarimo mubwato mula, asi yakhabakanyire okhulia, khuloba buli mundu yali nalingaranga obulamu bwaye, buli mundu naparanga mbwe ndakhunaona khutie. Ebiakhola esikha sindi, buli mundu obitira mubudinyu, lobitira mumatemo, lobitira mumakhuwa masito. Esikha sindi bikhukhaya okhulia, onyala waba nende ebiakhulia, onyala waba nende buli sindu sila siwinya, lakini okhaywe okhulia, khulwokhuba obudinyu nende matemo kobitiramo. Niyo amakhuwa kabandu bano bali nibabitiramo, nibabitire mubudinyu. Endagano ibola mbwe niyelesha mbwe bakosa esubira liawe, nibakosa okhulindirisa, nibamanya mbu obulamu bwawe bumare okhubwa, obulamu bwawe bumare okhuwola mwisho. Ningala muhali ino, niningala abandu abali bulano nibaboole mbwe Nyasaye ubiolelano khukhulingalira ewe. Omwami notatuwa olokola esikha sia bulano obulamu bwefwe, nobucha Omwami fukire. Kata nabataruo bala abali batamusubira Nyasaye, nalundi becha khu Paulo khubela ati, "Tulamire, yani Nyasaye atufukire." Khulwokhuba byali byolesikha, endagano ibola mbu bosi nga nibali mubwato mula, aumao walikhokho nende khuparisa mbwe ache okhunyola okhuwona. Khulwokhuba efinda ira nikhuya obwato, nikhuya obwato, niparirisakho mbwe endagano ibola mbu bamala enyanga enyingi. Asiyelesera mbu chali inyanga changa, lakini ibola mbu bamala enyanga enyingi nibatabona eliuba, nibatabona ata eng'ining'ini. Naye efinda ira nilikhuya obwato, nilikhuya obwato mukhusindusa, mukhutengeresha, nibaba abandu abakosa esubira liabwe, nibatamanya mbwe wina onanyola otuwonia. Lakini nibali nibakosere esubira liabwe, bosi nibamanyire mbu khumara okhuwola okhufwa khwefwe, khumara okhuwola mwisho kwefwe. Ndagano ibola mbwe Paulo, omusumba wa Nyasaye, yasingira mubwato bula, nakingula omukhono, nababolera, ati, "Mundekerese, baboolere bilayi," khuloba omusumba wa Nyasaye uno yali omusumba omanyirisa esikhoyere khwekhola mubikha sina. Nga lwewe, onyala aba mudala liao, onyala aba mumenya bwao. Aba omusumba wa Nyasaye yamutema okhuboolera embosi cha Nyasaye akakhoyere okhola, ili obulamu bwao bunyole okhuchira mumbera ikhoyera. Lakini Paulo abola mbwe, "Ndasima nimbaboolera, khutalonda ingira ino khababe, lakini simwanyola okhumbulira. Ndakhuba mbu khutalonda ingira ino, lakini simwanyola okhumbulira, lakini bulano tingala, biakholesikha mbu khwinyokose ebindu biefwe biosi, nobulamu bwefwe buli muhatari, obulamu bwefwe buli ambuko tao." Ngotwa nobura amakhuwa ngako katio, nomundu nalundi nomwayi, omusumba wa Nyasaye, anyala aba ni askofu, anyala aba ni apostle, omundu wositibwa, omundu womwamanya, omundu womanyire, nalundi bamulangire yecha akhulamire. Yecha alamire edala liao, nasingira okhwema nesindu siemberi uchaka okhubola, nakhubola mbu, "Ndakhubolela mbu omwesike Nyasaye niwakhaya, lingala wakhola mukano matemo." Kho ti wakhapara khusi mubulamu bwao, mara onyala olesikha wabola mbu, "Bulano bulamu bwange bwori khukota, njorere sikha siokhufwa, njorere sikha sila sitakhanyala otekukha, mbare mbu omusumba wa Nyasaye uno anecha nandekhera, nalama alala ninange." Lakini Paulo siali mubwato bula, ngewe onyala okhubao, nalundi oli omusumba wa Nyasaye, oli mundu waonisibwa mudala elio, oli mundu waonisibwa mungo omwo. Oli mubwato bwene obwo, nga obolere bandu bedala lieng'we muba mwandekeresa, ebindu bino sibiayekholere, lakini ebindu bino biosi oli mubudinyu, oli akatiala, amakhuwa simalayi khababe. Nebasa Nyasaye khubala abamwesika Nyasaye akatikati wa madinyu. Atari mbwe mubitire mubunyakhano mudala lieng'we, mubitire bunyakhano musialo siefwe, obitire mubudinyu bubasukume, lakini iwe omusubire Nyasaye oli mulamu, Nyasaye walonga ekulu nde sialo, Nyasaye wa amani, Nyasaye okholanga amakali, mbore mbu khuli khweka mbwe ni wina olindanga obulamu bwao, nio makhuwa kokhuli khwekakho, mbwe lingala babano nibali nde minyakhano nibali nde okhukosa esubira liawe, nibamala okhumanya mbu obulamu bwawe bumala okhwola mwisho kwabwe. Ndagano libola mbu Paulo yasingiranie nayema, nabola mbu, "Etekeresa, simwandekeresha khababe, lano sikhwakhanyoola okhukosa khuti." Lakini achira imberi nabola olunyali lwa 22, nabola mbu, "Lakini nyenye obaboolere endi, mutafwa omwoyo khababe." Otyo muno Nyasaye, nesindu silayi khuba nende bandu bala bamusubira Nyasaye, mbwatali khubitira mubudinyu mumasito, lakini bemere bamanyire mbu aliwo Nyasaye mulamu, Nyasaye omwesikwa, Nyasaye olindanga bali baye, Nyasaye otachweya, Nyasaye ula obonekhana mumadinyu nende mumisando kiao. Abola Paulo, abola mbu, "Mutatia khababe, mbu khulwo khuba aumawo nafwa. Odala aumawo nafwa, nakosa obulamu. Atali eliato, obwato bwong'ane, nio bunanyola osasikha." Ngotwa niwelewa makhuwa ako ki Paulo yali nabeleseranga, nabebaliranga bala bali nabo mubwato, namakhuwa kateleweka khababe, oli munyanja enjakhanyu, oli mu Indian Ocean, oli mu Atlantic Ocean, oli munyanja ira yotakhanyala okhuparisakho mbu bwato bwakhadikha mbwe nobe mulamu. Paulo abolanga abandu bano mbu mutatia khaba. Aumao nakosa obulamu bwaye khababe, atali bwato nio bunasasikha. Amakhuwa kano siniko okhuparisa khandi khasi kuno okhupara. Paulo makhuwa kolomaloma kano namakhuwa kobwadieri. Manyire mbu baliwo beteba batio. Nababolera mbu enywe obabolere esiro sia bulano malaika wa Nyasaye ula we Nyasaye wange, Nyasaye ukholeranga ekasi, malaika kaye kemere engolobe ya bulano lwande wange, nikambolera mbu tekeresha Paulo, tekeresha omusumba wa Nyasaye, khulwewe obwato buno asi bunasasikha, aumao nafwa, aumao nakosa obulamu bwaye, obwato kata nibunasasikha, aumao nakosa. Nabola mbwe malaika ka Nyasaye kemere lwande wange nikabola mbwe, bwili mbwe mpaka onola wori khucha okhwema khumusango emberi wa Keseria. Naye Nyasaye wao uno, ula ori Nyasaye wao, ula wokholeranga, khulwembabasi chaye akhuberese bulamu bwa bandu bano bori nabo mubwato, Akhuberese obulamu bwawe mumakhono kao. Khulwesio Paulo nabola abandu bano, mwebereshe omwoyo, khandi mube nende esubira mu Nyasaye, mbu kane ekholekha sa nga lu malaika ka Nyasaye bambolere esiro sia bulano. Paulo omusumba wa Nyasaye, omundu yamusubira Nyasaye mumadinyu, mumatemo, mumakhuwa makhongo, amakhuwa kala kabonekhana mbwe namadinyu, kibuli sia mulala amala okhalaka esubira liaye. Ndeba sa Nyasaye khu ewe omusubira Nyasaye mubudinyu bwo, mumisango, mubindu bile ebikhusunguke mudala lieng'we, ebikhusunguke mulukongo lweng'we, ebikhusunguke mukasi ya Nyasaye yokhukhola, mbu obitire mubudinyu. Owene omuyaka omudinyu nikwicha nikukhuya obwato bwolwibulo lwao, nikukhuya obwato obwekanisa lira lioyo ongosa, nibukhuya obwato obwobulamu bwao bwa bana bao, nibukhuya obwato bwesiserero sienyumba yao. Ndeba sa Nyasaye khwewe, omusubire Nyasaye nobola mbu emanyire aliwo Nyasaye mulamu. Nyasaye oburiranga, Nyasaye okalusanga amasayo. Nga nomusumba Nyasaye Petero, Paulo, abandu nibanyakhane bosi nibamala okosa esubira. Endagano ibola mbu bamala enyanga enyingi nibatabona eliuba ata nibatabona eng'ining'ini. Ngotwa mbwe sina siekhola ebikha ebio, parisakho mubikha bia bulano, mbwe ebindu biekholere esindu sikali, ewe mubulamu bwao nalundi okosere, sobona khata obulafu khababe, sobwene bulafu bwosi bwosi obere musirima buli khase, orire lwono. Ne Nyasaye, endagano ibola mbu malaika ka Nyasaye kecha nikema olwande wa Paulo, nikamubola mbu, tekeresa Paulo, musumba wa Nyasaye, Nyasaye waula wosabanga, Nyasaye ula wokholanga ekasi, ni Nyasaye mulamu, Nyasaye otalekhanga bali baye, abola mbwe akhubereshe obulamu bwa bandu bala bori nabo mubwato buno mumakhono kao. Aumao kata mulala onafwa. Nyasaye arulomaloma nende ewe omwesubira. Ewe omusubira Nyasaye esidete nesiro, ewe omusubira mubudinyu bwao, ewe omusubira mumatemo, ewe omusubira mubindu bisito, abola mbu akhubereshe obulamu bwenyumba yao, akhubereshe obulamu bwomukhaye wao, akhubereshe obulamu bwomusacha wao, akhubereshe obulamu bwedala lieng'we. Ninya okhubola ewe omusubire Nyasaye, onyala wabona abandu bosi bakhusunguke. Buli sindu silinga esikhukhayire, buli mundu alinga okhukhayire. Lakini ninya okhubola mbu Nyasaye ula wokhoreganilanga, ula Nyasaye wo. Nyola omusumba Nyasaye abola mbwe, "Nyasaye wange, Nyasaye ukhoreranga, ukhoreganilanga, malaika kaye kemere silo sia bulano lwande wange, nikambola mbu otatia." Khandi otaba otengerekha khababe, khulwokhuba aumao nakosa obulamu, ne khandi aumao onanyola okhukota khababe, atari mbwe bosi bananyola okhuwona, ata muba mubitira mumadinyu, nakulwa kosi bosi bali nomubwato buno ninawe, khubereshe obulamu bwawe mumakhono kao. Nioki Nyasaye arulomaloma ninawe, ewe omusubira Nyasaye. Nyasaye amara ota mumakhono kao obulamu bwa bana bao. Atere mumakhono kao obulamu bwomusacha wao. Ula wobere noranga mbwe, "Nyasaye wechurirakho. Lingala obwato buno, obwato bwesiserero siange, obwato bwedala liefwe, obwato bwefamily yange, Nyasaye, bukhuyirwe nende emafumbi, bukhuyirwe nende muyaka, Nyasaye olina?" Abandu babere nibaukanga, oburere otie, ewe olamanga Nyasaye olina? Babore bati, "Olamo nolamanga Nyasaye oliwo obwadieri." Ebenya bakhubola benya ocha khubaresi, bachire bakonyere bakhoresi, bakhore bindu bie misango, bakhore bindu bindi bimayanu. Oukanga ni shina sinanyala okhola? Ouka Nyasaye wange orie? Nyasaye abola mbwe tekeresa. Nyasaye waula wokhoreganianga. Nyasaye waula wosabanga buli khase. Asingire niyemenga liema olwande womusumbaye Paulo. Malaika ka Nyasaye nikema nikamulomalomera Paulo, nikamubola mbu Nyasaye uno wokholeranga, Nyasaye uno ori wao, abola mbu otatia khaba, auma ata mulala onakosa obulamu. Ninye osaba mbu khulwokhuba Nyasaye wokhoreganiranga, Nyasaye uno osabanga, Nyasaye uno ori mulongi wao, mbu aumao onakosa obulamu munyumba mwao, auma onakosa obulamu, biasara biosi binafwa khababe, bila biosi biomwesikire wata emberi wa Nyasaye, Saba mbwe Nyasaye abite mumakhono kao khulwa amani kao nende amasabo kokhola emberi waye. Kala komusabire nga enyanga mukhulira nende okhwekonyeresa, mbwe Nyasaye uno omulamu akholekho nga Nyasaye mundala liao, mbwe Nyasaye uno olindirisanga maisha kao, owemanga nakhulindirisa. Endagano ibola mbu malaika ka Nyasaye khane kali nikemere lwande wa Paulo. Saba mbwe malaika ka Nyasaye ki yataka olingala obulamu bwao, kata bulera khaba, kalomalomekho mumbera yao eyo, kalomalomekho khulwa olwibulo lwao, kalomalomekho khulwa edala liao, kalomalomekho khulwa esisero siao, mbwe Nyasaye anyole okhununula otula mumakhuwa ako. Mbwe kata nichibeerewo mitowano, nikhubeere ebindu osasira, lakini Nyasaye abola mbwe obulamu bwao sibunanyala okota, obulamu bwa abaana bao sibunanyala okota, obulamu bwomusacha wao sibunanyala okota, kata niyatowana mubindu fulani, Nyasaye wefu amununula otula mumakhuwa ako. Nyasaye wefu anunule abana bao otula mumbera eyo. Nyasaye uno akhurete okhunyosa nende okhwemesa nende olwibulo lwao abundu ala ali alayi. Musumba wa Nyasaye ababoolera mbwe, lakini mwebereseshe omwoyo. Baboolera bandu mwebereseshe omwoyo. Mutesubira liemwe mu Nyasaye, mbwe kanekhola sa nga lubaboolere, nga lu malaika ka Nyasaye kebare. Ngotwa esikha sia bulano noburira nge mbosi na Nyasaye. Malaika ka Nyasaye tayari kalulomaloma ninawe. Ngotwa mbwe orindirisanga ourira otie. Lakini nyo khubola mbwe Nyasaye alomalomanga mumbera nga ino iti, nga lwakhulomalomera obitira mu Western Nyota TV. Nyo lu Nyasaye arulomaloma ninawe. Ewe obere nokosere esubira. Ewe obere nomara omanya mbu amakhuwa kao kabwere. Nyasaye arulomaloma ninawe esikha sia bulano. Mwetekeresha, mbulire okhulira khwao, mbulire amasabo kao, lworire esilone esilete, lworire khulwe inyumba yao, lworire khulwe edala liao, lworire khulwa abana bao. Mbwe Nyasaye abulire nari ulomaloma nabola ati, mbwe sonakosa khababe. Auma onafwa, biasara biosi binafwa. Nyasaye we mulamu amara otaka malaika kaye olingala. Dagano ibola mu Zaburi 34 nosoma olunyali lwa 7, endagano ibola mbwe, ni malaika komwami Nyasaye kemanga, nikarunguka, nikarindirisa bala abamwesubira, abamwesika Nyasaye, ili kanyole obanunula mumatemo kawe nende minyakhano kiawe. Saba mbwe malaika ka Nyasaye ki Nyasaye yataka, khulwoba buli mulala ulomusubira Nyasaye. Nyasaye yamweresha malaika kaye omulinda nomulingala buli khase. Saba mwene malaika ka Nyasaye kanyole okhununula muminyakhano kiao, ewe omusubira Nyasaye, ewe omulindirisa khu Nyasaye, ewe olindirisa Nyasaye, mba Nyasaye akhulinde. Nyasaye anyole okhununula otula muminyakhano ekio, anyole okhununula otula mumatemo, anyole okhununula otula mubunyakhani bwao, mbwe ili otanyola okhukwa khababe. Nyasaye wefwe ni Nyasaye mwene bunyali, Nyasaye okholanga akamangalimwa, Nyasaye onunulanga bala aba bali mumadinyu, nabakingula otula mukhusanda khwawe, nabakingula otula muminyakhano kiawe, nakingula otula alawo bakhakwire nibafwa. Nyasaye abakingula nabola mbwe asi munanyola, ngali yasilomaloma nomusumbaye. Ngoti wewe omwesika wi? Lukhuba nikhulomaloma khumakhuwa kano, baliwo bandi besika ebindu bikabukhane. Nalundi khubitira mumakhuwa ako, oli nende obujusi bwao, wamanya nga lwowakhacheyi, baliwo banyala bakhulingala khumusiro, baliwo balinda okhukhola emisango nende ebisiti biokhusalaka, ili onyole obukhonyi. Ninya okhubola, lwakhamanyirisa obukhonyi bwao buli. Daudi abola mu Zaburi 121, abola mbwe ngingula emoni change niningala khubigulu, obukhonyi bwange butulaye? Abola, obukhonyi bwange butula khu Nyasaye, owalonga ekulu nende esialo. Amanyire bulayi obukhonyi bwaye bubuli butula. Obukhonyi bwaye amanya butula khu Nyasaye. Ngoti wewe obukhonyi bwao butulayo? Niwina olindanga edala liao? Niwina olindanga abana bao? Nalundi walingala abandu bandi, abemisambwa bakhola ebindu bikabukhane, newe ochirire okhunyakhana, biakhabere bikhe bilayi biomusika Nyasaye, wamulingala khu Nyasaye. Oli mubwato, obwato bwao bukhwirwe, obwato bwolwibulo lwao bukhwirwe, obwato bwesisero siao bukhwirwe, obwato bwa biasara biao bukhwirwe. Oli mumanyakhano, wenya omundu nakhununula, okonyere ochire eyi, manya mbu mubwato mula, endagano ibola mbu batema okhola ebindu bikabukhane, batema babukula emisigo nibatupa mumachi, nibatema okholakho ebindu bikabukhane, ili mbwe banyole okhunyola obukhonyi, babulukhe otula mubunyakhani bula, lakini sibianyolekhana. Ebola mbu nga lubiachirira, niyo lubunyaka kwachirira, efuri Yesu nishicha, nibaba nikhunyakhana nibakosa esubira liawe, nibamanya mbu okhufwa khumala okhwola. Lakini musumba wa Nyasaye, omwisika Nyasaye oli mulamu, Nyasaye okholanga makhuwa koluyali, Nyasaye okholanga kalaki bana babandu batakhanyala okhola, mbwe nomwesika nakhununula, malaika kaye kemanga olwande wa balaba bandu bamusubira. Endagano ibola mbwe yasingira, khulwawo malaika wa Nyasaye yamukendera. Saba mbwe malaika wa Nyasaye akhukendere mumunyakhano okwo, ewe oli omwesika, otesika abandu bandi. Mbwe kata abandu nibakhuletera, nibaletera ebindu shina nemakesi kawe, Nyasaye anyole okhununula. Nosoma sa musitabo esio sia Ebikhole esikhwabola esio, nosomakho nochemba eri mulunyali, nosoma olunyali lwa 27, nosuda mpaka nwola 32, ona bene bindu biekhola. Endagano ibola mbu nga nibachirira, nibachira okhukenda munyanja ira eya Adriatike. Endagano ibola mbu bali nibasudanga, becha nibanja okhubona mbu Nyasaye kweli ngono nango omusumba wa Nyasaye asabire, Nyasaye achire obalinda nabafuniye, nibachaka obona mbu basuda. Ne endagano ibola mbu baliwo bamakesi abali mubwato mula, nosoma ochaka olunyali lwa 28, ibola mbu bamakesi nibachaka olingala, nibachaka obona, ano khunyala khwekhonya. Ili nga khunyala khwekhonya, khwerukha, khwacha khwola ewanyi, khwatula mumachi kano, ili khwanyola owona. Endagano ibola mbu nibatema, nibabukula amakoti kala, kibalanga mbu life jackets, nibali nako nende ebindu biaye bila biokhweteresa, nibachaka obitupa mumachi, nibachaka olingala, nibabona mbu befwale majaketi kala bakwe mumachi, ili bekhonye, banyole okhwambukha batule busiba, bache awundu wala ubananyola okhuwonia obulamu bwawe. Lakini omusumba wa Nyasaye uda Nyasaye ali alomalome naye Paulo, yecha Nyasaye namufunulira amabaso ne maparo ka bandu bano nibenya okhola mubujanja. Naye omusumba wa Nyasaye nacha nababolera bala bari niberusha obwato, nende bari nibemerere omukanda kuno, nababolera mbu, tekeresa, khandi mumbulire bilayi, mbwe manyire maparo nende mabaso ka bandu bari upanganga okhola, mbwe ninyo obabolere endi, nibatadong'a mubwato buno, nibanatema okhola kibari okhola mbwe okhutupa, mbwe ili benyole okhuwonia obulamu bwawe, bananyola okhufwa. Musumba Nyasaye nababolera atio, khulwa ba Nyasaye wayali namulomalomie. Mbu oyo shiwosi onatema okhwekhonya. Ewe oli awo omwana wefwe, omusiani wefwe, mama, baba, otemere okhwekhonya, otemere okhukonya nga lwono yabina otula muhali yo, ochire khuba amakesi, abariuli, ewe mbu winya okhwekhonya, winya waonisibwa. Paulo ateba Abagalatia, mbwe niwina owabaloka, niwina owabaloka eng'o mwachaka mukiroho, bulano mwinya okenda sina mubiri? Niwina owabaloka mbu mwachaka muroho, bulano mwinya omarisa mumubiri? Wina owakhulokere mwana wefwe? Niwina owakhulokere mukhana wefwe? Niwina owakhulokere baba? Niwina owakhuloka mama? Mbwe ewe wamuchakire omusubira Nyasaye, basumba ba Nyasaye bechire mudala mwo, balama nawe basukume amalamo ka Nyasaye, Nyasaye ari okhola ebindu bichire bilayi. Bulano wakhanyola bamakesi bakhwibara, bulano wakhachaka okenda musirosiro, nocha okonya obukhonyi andi. Nyasaye ari obolanga, tekeresa embosi ya Nyasaye, ewe ochekho nocho khufwa. Khola otekerese ka Nyasaye wabola esikha sia bulano, mbwe notamanya waduma, notula mubwato obwo, notula mulia liao, notula awundu awo mudala omwo, notula awo mukanisa elio, mbwe nokonya obukhonyi andi, onafwa. Onafwa, nio ni Nyasaye arubola. Nyasaye wefwe amanyire, amanyire lujalo nyanga ino mbu wewe onabulira ekhuwa liaye. Narubolanga amanyire, amanyire bwakhola silo siabere. Amanyire bwabona opanga ngocha okhola, ocha khuba ebeshi. Amanyire, narubolanga mbu nonatulakho sa muliato elio. Abasumba ba Nyasaye balamire bareta malamo mudala liao. Bulano winya khwirukha ocha khuba liuli. Nyasaye yakhukhonyere, ewe bulano opanganga okhwirukha, endagano ibola mbu onafwa. Wakhabulira esauti ya Nyasaye, wakosa okhufwa. Ninya okhubola endi ninamalala ninawe. Mwema, subira Nyasaye, tarira mumbosi yomwami. Yemalanga abasumba ba Nyasaye kata nohura eminyakhano, nikicha nikisukuma edala liao. Balange babole basumba ba Nyasaye mweme ninange. Naye khuwa lia Nyasaye khwinyola amani nawe. Nyasaye wefwe no Nyasaye mulamu. Endagano ibola musitabo sia Isaya 63 nosoma olunyali lwa 8 nende 9. Libola mbwe, obwadieri bamurira Nyasaye, bandu baye bamurira. Nyasaye abola mbwe nabandu bange, nabana bange, abawumamo obumayanu. Ne khulwesyo ndecha nimba Nyasaye wawe, mbwe muminyakhano kiawe kiosi Nyasaye yanyakhana, naye malaika wobwepo bwaye yanyola nabalokola, mana nabawonia. Nyinya osaba Nyasaye, malaika ba Nyasaye bananyola okhuwonia ewe otula mumunyakhano ekyo, nyinya khulama alala ninawe. Nimberi nitalama ninawe ili Nyasaye akhole, nyinya osabe ninange okhusaba Nyasaye akhulekhere, ala osi wosi waba nodondobane, ama nowakhole katakhoyera, nalundi obere opangire okhole endagano fulani, bindu birwa binyocha okhole bitakhoyera emberi wa Nyasaye. Nyasaye akhuwe nende emoni chaye. Akhomoni chaye chikhosa buli abundu. Nyinya osabe ninange, ili Nyasaye anyole okhulekhera, mani isabe Nyasaye yengire akati waye, malaika kaye keche kakhununule, khulwokhuba niye omununuli wefwe. Saba nange. Baba Nyasaye, saba undekhere. Ala osi wosi undule khungira yao, ndakhola katakhoyera, Omwami ndekhere. Undekhere Omwami, ungoyanire nitakhulingari. Mubwato buno obweminyakhano kiedala liange. Baba, ngonyere obukhonyi tulandi ninjibirira mbwe niwe Nyasaye. Nyinya okhwicha khu Nyasaye. Mbere khandi undekhere. Notawonisibwa, saba Nyasaye mbere. Saba mbu ufukirire, njose omale obwononi bwange. Baba, ufukirire, noumbonie, nokhumberesia obuwonia, ili ngende mungira ndayi eyobukristo. Otio muno Nyasaye, otio muno lwofukiira, khukaribisha mubwato bwange, mbu Mwami ununule, mukhono kwao kunyole khungingula otula mukhunyakhana. Saba alala nawe, Baba, Nyasaye Mwami walonga ekulu nende esialo, khwebasa khulwa ula yosi yosi wasaba, oli alala nafwe, Baba, khusipindi sino, luyakhabula embosi yao. Bandi babere besikire ebindu bikabukhane, niberukhire ebindu bitali bakhonya. Mwami, babere neminyakhano mingi munyumba chabwe, mulwibulo lwawe, mubiasara byawe. Baba, esikha sia bulano, nga lubasubira nakhulingara, burira mama oyo, burira dada oyo, burira omusiani wefwe, burira baba oyo, mana Nyasaye onyole okhumununula. Saba mbu malaika kao kalaka otakire ili okhwema ninaye, kanyole okhumununula okhutula muminyakhano ekio, mbu mana Omwami kanyole okhumwosa era obwambukhi okhutula muminyakhano ekio, ne Nyasaye omukhono kwao kuwonianga kuwonie, kubololanga kubolole, otula musirima, muminyakhano kiosi, mulita Yesu Kristo oli muwoni efwe, khusaba nokhusubira. Amen, amen. Nyasaye akhwongere ekhabi, Nyasaye akhole malayi, khandi abe Nyasaye wao, omulindi wao, malaika kaye keme ninawe nokhukhununula. Mulita bananga Reverend Nelson Ofunja, nindi mwayi Huruma Saints Covenant. Namba yesimu onyala wanyola khu 0722 365 269. Nonderamo 0722 365 269. Onyala wambira esimu ama wandumira message ili olama alala. Amen. Habicha Nyasaye. Amen. Karibu Mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu Mwami. Otio omurisi wa Western Nyota TV, mmeta bananga Reverend Nelson Ofunja, nindi omwayi Saints Covenant Church Huruma. Nyinyasa okhukaribisha nende okhubola mbwe karibu. Ndabechanga khu Western Nyota buli Lwokhutanu, ochaka saa 1 mpaka saa 1:30 chechuli. Nikhukaribisha mbwe ungana nange ili khunyole khuwulira embosi ya Nyasaye yaba nalomaloma nafwe. Nyasaye akhwongere emikisa, anyole okhuberesia ekhabi. Ekanisa liefwe Saints Covenant, khuli nende headquarter Busia County, hasi wa Askofu Christopher Ofunja, ne onyala wanyola khunamba yesimu 0722 365 269, ninonderamo 0722 365 2 69. Karibu Mwami.